Em tingting bilong Bikpela. Yu no gat rait long jeles. Yumi ol Kristen mas save lo klia tru namel lo privilege o nambawan helpim na rait. Em no minim taim yu gim nambawan helpim lo wanpla, yu gim hevi lo narapla. Em no minim olsem lo Baibel. 12-pla aposel, ol rait blong ol, bikos ol stap lo namel blo grup blo bosim sios. Krais ken toktok lo ol, skulim ol, em stap lo Baibel. Tasol, i gat wanpla Jon tasol, husat inap lindaun long Krais. Bikpla Jisas Krais laikim em tumas. Olsem na ol kolim em Jon husat stap klostu tru lo bel. Tingim, olsem em inap lay down lo bros blo Krais. Em nambawan helpim blong em, bai yu jeles o? Sapos yu jeles, spirit blo yu i no stret. Olsem na no gat wanpla aposel husat bin jeles long Jon. Long planti bikpla samting bin kamap lo Baibel, ol husat bin stap witnes blo Krais, i no olgeta 12-pla. Oltaim em tripla husat pas long em, olsem Jems, Pita, na Jon. Displa tripla aposel oltaim ol pas tru lo Krais. Ating em minim em gim hevi lo nainpla? Nogat. Tripla bin gat nambawan helpim tasol. Em olsem, na ol narapla i no bin jeles. Yumi ritim pruf lo Matyu 17 ves 1. Na bihain long 6-pela de Jisas i kisim Pita, Jems, na brata bilong em Jon, na bringim ol i go antap long wanpela maunten antap i stap em yet. Em klia, displa i no pasin blo gat nambawan laik, bikos Krais i lukim bel blong olgeta man. Em save olsem displa tripla aposel i pas long em. Nogut em lukim sampla samting gutpla tru lo bel blo tripla. Na yupla ken lukim olsem Jems na Jon ol i ol brata, o namel long olgeta aposel. Displa tupla brata pas lo Krais. Ating em minim pasin blo gat nambawan laik o? Olsem mi yet. Mi laikim tru olgeta bubu blo mi, tasol sampla stap klostu tru lo bel blo mi. Ol narapla bubu blo mi no ken bel hevi. Olsem na mi laikim tru olgeta bubu blo mi. Mi laik gim olgeta laik blong ol. Tasol sampla mi laikim tru moa liklik. Em no nogut, em Spirit blo God. Olsem na olsem yumi gat sans, larim yumi mekim gut long olgeta man, na moa yet long ol brata susa, em moa yet. Long ol hauslain blo bilip tru, yu lainim pasin blo laikim tru. Tasol yu lainim, em mas moa yet long ol hauslain blo bilip. Yu mekim samting blo bihainim stap blo man o? Em nambawan helpim. Em olsem, Krais Bikpla bin gim wok lo tok piksa blong em. Em bin toktok, stat lo moning inap long pinis blo de, pe blo yu em 1-pla peni. Ol wanbel. Nau lo belo, sampla i no gat wok, husat em bin singautim, kam na wok. Ol no stretim tok moa. I no olsem ol paslain, ol bin stretim tok lo 1-pla peni. Tasol ol husat kam bihain, ol no stretim tok moa. Lo namba 11 aua nambaut, em tok lo tok piksa, "Yupla mekim wanem hia lo san taim yupla sanap na yupla no wok?" "No gat wanpla laik baim mipla," ol tok. "Kam, kam insait." Ol bin wok 1-pla aua tasol. Long taim blo gim pe, hevi bin kamap. Em singautim ol husat bin wok 1-pla aua tasol, na bihain ol husat bin wok las. Em bin gim 1-pla peni lo olgeta wan wan. Taim paslain bin kam klostu, em hop, "Mi wok lo san olgeta. Blo mi mas bikpla moa." Ol bin kisim 1-pla peni tu, ol autim bel hevi. Em tok, "Mi bin hatwok lo san olgeta, 1-pela peni? Dispela bin wok 1-pela aua tasol, yu bin gim 1-pela peni?" Bikpela tokim em, "Pren, mi no mekim nogut lo yu. Orait, yu bin wanbel wantaim mi long 1-pela peni." Nau, Bikpela i tok lo 14, "Kisim samting blo yu. Yumi bin wanbel lo wanpela tasol, mi no gim hevi lo yu. Go lo rot blo yu. Mi laik gim lo dispela las wan olsem long yu. Mi gat laik gim long ol tu, wanem bisnis blo yu long em? Samting mi bai gim em blo mi, mi no bin kisim lo yu, olsem na mi ken gim long ol, na yu bai jeles? Mi bin gim lo yu olsem yumi wanbel." Em tok wanem? "Ating i yes long em i orait long lo long mi ken mekim wanem samting mi gat laik long en long samting i bilong mi yet? Ating ai bilong yu i nogut, bilong wanem mi stap gutpela?" Em kamap ples klia, em husat wok paslain, ai bilong em nogut. Bikos tru, ol bin wanbel lo 1-pela peni. Yu bai inap stap lo 1-pela peni. Blong wanem yu autim bel hevi, taim displa samting mi bai gim em blo mi? Em nogut sapos mi daunim kontrak blo yumi blo gim lo displa. Em pasin blo gat nambawan laik o mekim gut blo bihainim stap blo man. Tasol nogat, mi bin bihainim tok. 1-pela peni blo yu, sapos mi gim long ol, mi sori long ol. Long wanem as? Nogut, maski em wok apinun, em gat famili, Bikpela i save. Em sot, sapos em bai gim 50 centavos, em gim 1-pela peni tu long em. Em tingting blong Bikpela. Yu no gat rait long jeles. I gat ol samting stap bihain. Pasin blo gim jastis lo ol narapla em olsem.